Pfizer usa a tecnologia do RNA. Ebe to yangalala, tuna yangalala. To tutatamena muna landa Yesu e. Yangalala, tuna yangalala. Yeye to yangalala, tuna yangalala. To tusiaminina muna sadila Yesu e. Se ndo tunatambula. A tata, a mama, a nleke, bizeno babo, twenda twalanda Yesu e, moyo tunatambula. E nge tata, nge mama, fo tutatamena, eh, yangalala, tuyangalala. Beno babonso ya mula masumu e, bizeno babo, twenda twalanda Yesu e, se ndo tunatambula. Eh, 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 yangalala, tuyangalala. Eh, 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 yangalala, tuyangalala. Eye, ka mu Yesu kaka tufwile. Mu Yesu ntomo e. Mu Yesu mayangi ko. Mu Yesu kiese. Eh, eh, yangalala, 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 yangalala. Eya, ya tatamana. Eya, ya tatamana. Eh, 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 mukedika. Ah, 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 ndolo, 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 ndolo. Ih. E tata, tatamana. E mama, tatamana. Milongi nu tatamana. Ndolo kweto kuna zulu e. Ndolo, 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 ndolo. Eh, eh. Bom dia. Bom dia, bom dia. Consegue me ouvir? Boa tarde. Estou. Estou a te ouvir perfeitamente. A saúde, como vai? A saúde tá boa, graças a Deus. E a vossa? Também tá indo, graças a Ele, o Criador. Estamos bem. Amém. Daqui a 2 minutos já vamos começar. Ok. Oi, como vocês estão aí? É, estamos bem com o nosso clima de vai que não vai, frio, sol, ao mesmo tempo, então, estamos indo. Ah, graças a Deus. Aqui também é a mesma coisa, tem frio, tem calor, é muita coisa, aquela mudança. Dila ndimba de gato menente maka fanana yenya. Be, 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 be. Sélection. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno awonsono nkangu ukundandanga. Mono wa mwaneno, mono wa lekeno, mono wa nkundeno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kieto twakubika kia mokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo, vava kimvuka kieto, vana nsanda. I unu, i vava tuvwandila, vava nsanda twina, vava nsanda tumokenenanga mwa mu ndinga eto ya Kikongo, ndinga mfunu, ndinga mbote kikilu, ndinga ya nkulu zeto. I dina vo mono kimwenanga Kikongo nsoni ko, Kikongo ntoma vovanga, i mwana ndumba ngina kanti yatoma kwiza kudisunzula mu ndinga ya Kikongo. I dina vo kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda mu lokola kiaki, kwa yeno awonsono mpe lusinga kwiza kutulanda oku nima, kiambote kieno, mavimpi meno aweyi, luna kiambote oko kulunsonekena, mpasi vo yazaya aweyi lwinina mavimpi meno. I dina vo unu nzenza eto tuna yani, ka nzenza mpamba mpamba ko, nzenza otomene zayakana kwa nza ya mvimba. Unu kikilu, vava nsi a nsanda tumokenena, vava nsi a nsanda tukadila kikilu vana nsi a kiozi, mpasi vo twamokena. Ii, twamokena kaka mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I ndinga kikilu ntoma zolanga, ndinga mono kimwenanga nsoni ko, ndinga ntomene zaya kikilu kani kutu ngita leka, ntangu zankaka mpe ndozi zame, mu Kikongo zikwizilanga, i dina vo Kikongo i ndinga ame zola ntoma yo zolanga. Kiambote kieno, kiambote kieno, kwa ndonga awonsono isinga kutulanda, kwa ndonga awonsono, luna kale kintwadi yo yeto mwa musinga, yeto vava kimvuka kieto, vana nsanda, i unu, i vava tuvwandila, i vava tumokenena. I dina vo, e nzenza ame mbakidi, luta kumona kala ndonga inzeye, ndonga mpe kabanzeye ko kanti otomene zayakana kikilu, unu, yani kikilu ntoma mokena yani kanti, mono, kilenda kunsunzula ko kanti yani mosi, se keza kwani se yamvana o mvovo, yani mosi katoma kudisunzula, katoma vova yani nani, kwe katuka, kwe kikala, yani mosi kadivovila kwani, mono kilenda wame kunsunzula ko kadi wampwena kena. I dina vo, kiambote kiaku, Mama Sofia. Kiambote, kiambote mama, kiambote mama Maria, kiambote ya nkangu awonso ata kutulanda. A mono kizeye vova kibeni mbote mbote Kikongo kasi unu. Si vova, yenu luzaya kani seva, luseva, kani. Yo kaka, yo kaka tukwendela, momo malembe malembe, mingase lungwenya, malembe malembe, papa na kulendele ko mono, kosi baka vo yatela mesa, ndolo ye, ni wa tukwendela. Mono i Irmã Sofia, yenu kulu luzeye, mono i Irmã Sofia, mono i kwa Angola, mono i Musidamba, kuna Uíge. Akuna Nsoso yawutukila kasi akuna Luanda ikudidi. Kizeye vova kibeni Kikongo ko kasi. Gwai, gwai, kimbote mvimba kasi, vova mvimba pasi kasi unu. Posi tukwendela kaka yo mpila. Tunwana kaka yo, una tunwani na Kikongo. Tunwana. Yenu kulu luzeye, mono i Irmã Sofia, mono i zungueira, ngizidi kuluvana kimbote, ngizidi pasi vo twamokina bifioti, yau yai. Aha, tutondele, tutondele, tutondele. Mama Sofia, unu kikilu, wo kaka tukwendele Kikongo, nwana tunwana kia unu. Tupete nwana yetu, tupete sunda Kikongo kikilu. I dina vo, kiambote kikilu kina vo otomene kudisunzula, e Kikongo mpe tuta toma kio wa, kanana vo ko nge ovovele vo kutoma kio vova ko kanti uta vova, i dina vo, yetu awonsono, tuta kulanda, wau, utuzayisa ntete, nkia mvu wayantika mama ku Magimbila. Mono, muna yo mvula ka kilenda ivova kuna Kikongo kasi lendi ivova muna Kiputu, nge usadisa? Muna 1997 yatika. Muna mvu a funda dimosi ye, 1900 e quanto? E 97. Muna funda dimosi ye, 1997. Muna funda dimosi. Ye Kikongo mpasi kikala. Yeno luta kutulanda lunsonekena, mono mbedi ake mpe. Mambu kwa mikiki lukumbu. Lutusonekena ntete 1997. Lutusonekena muna Kikongo. Muna Kikongo, muna funda dimosi ye nkama nana ye nsambwadi a mia mvu. I wau nananga ndendele, i wau. Ndolo kwete. I muna mvu wowo wayantika o yimbila. Wau, e nsatu yoyo ya yimbila, weyi yayantikila, muna nkia ntela wamona vo, mono kikilu nanga yimbila, zola ntoma ko zolanga. Weyi wayantikila, mama, yimbila? Leka kaka, leka. Muna kina sika mavu. Mono ngyantikidi kwame yimbila. Utuzayisa weyi dia, utukamba ntete, weyi diayantikila. Ah, o ikele mu 8 anos, né? Mvula 7, 7? 7. Ikele mvula 7 ya 8, mvula 8, 7 i sete. Mvula 8, mvula 8. I yatikidi songisa yo nsatu yimbila. Ikele vova kuna ngudi, mama, nzolele yimbila, nzolele yimbila. Ele kuntula muna coral ya ana fioti. Kasi mono ikele vova, mono kizolele yimbila muna coral, kasi mono nzolele yimbila muna yo microfone yo, microfone. Mono ikele vova yo. Yo pila, mama vovele, kasi katuna i grupo ko instrumental yoyo. Wau yimbila kuna coral. Ngiele, ele kumfila, lumbu imosi kaka iyimbila, itina kwame. Mu diambu kizolele yimbila mu coral. Nge kuzolele yimbila mu ndonga ya awonsono. Ya, ngiele ngiatikidi bula tambor, ngiele kota muna ya dança, ngiatikidi bula tambor muna mvula 10. 10, ngiatikidi bula tambor. E muna mvula 14, ngiatikidi bula matutu, ze matutu, yo flauta, muna Kimputu flauta. Flauta, avovele, ah, yenu kalulendi kina diaka kunze, ana fioti, lufwete kwenda kuna coral. Mono, ah, kuna coral kikwenda. Ke kwa. Yatikidi kwame bula flauta, matutu. Ikele bula até 16 anos, mbwene yo grupo instrumental yatikidi kuna nzo Nzambi, grupo instrumental ya juventude, matoko. Ampovele kwaku ikota. Muna lumbu kiantete ngiele vova, ah, mono nzolele yimbila kwa, kazolele kwa, avovele, ah, katuta sosa muntu ko kayimbila. Oh, ingeta. Ngiele kwama. Muna lumingu ilende ngiele kuna juventude, avovele, ah, grupo instrumental kaena ko, nani yimbila, nani yimbila? Muntu mosi kaka kele kuna, na atu ole kaka i juventude, iyo grupo akele kuna. Kalendi yimbila ko mu diambu atu engi akele, muna nkumbu itanu o sambanu. Kakele afwana, a mono ngiele, ngiatikidi yimbila. Oh, awidi e ndinga ami mbote mbote, avovele, oh, nza uyimbila kwaku, ngiele pe na 17 anos ka, na 16 anos kuna nsuka, ngiele, yatikidi yimbila, yimbila, oh, amwene, oh, mu yimbila kena kimbote. Tuvanga cassete, tuenda tu gravar cassete. Ele, tuvenge. I kuna ilungisi kuna 1997, tutudidi yo cassete. Yatikidi tekama, atu atikidi sumba, atu atikidi wa. Ah, mwana mosi uvaikidi, mu yimbila kenanga, Sofia, Sofia. O iyatika. Diambote kikilu, diambote, tomene kutusasila e ngiantikilu aku, weyi wayantikila yimbila, tuyangalele, tufiaukidi. Wau utukamba, vo lenda sungamena kaka, una nsungamena muna ntu aku, nkunga wantete una wayimbila. Kibakisi. Ena mvovele, kizeye ko vo lenda sungamena kaka e nkunga una wantete ngeye wayimbila, una wavaikisa kikilu ndioyo Sofia, nkia nkunga wantete wayimbila? Minkunga mengi, nkumbu inana o vwa, kasi boti iyimbila kaka mosi. Ayo kunga, são dois lugares da eternidade. São dois caminhos da eternidade. Meu amado, qual deles tu vai escolher? É agora o momento da decisão. Cristo vem vindo para te julgar. Ele não demora. E eu com a minha liberdade, liberdade, todos querem liberdade, com doce liberdade, yeah. Ntondele kikilu, ntondele. I dina vo, o wantu awonso nobeta kutulanda, nanga babakisi kala vo yani kwani kikilu yo, ndioyo Irmã Sofia, ndiona tuzaidi. Wau, kiuvu kimosi nzolele yuvula kwa Mama Sofia. Kizeko, yeto kadi twa Kongo twina, tu wana Kongo dia Ntotela. Kizeko kuna kwa ngeye, u nkento ambote wina, u ngimbidi mpe wina, u nkongo wina. Unzaisa ntete vo wazaisa mpe nkangu awonso no uta kutulanda, kwa ngeye, Kikongo, nsoni umwenanga kio mu vova, o ke ina kwani ndinga ya mwena nsoni ko, lenda ovova kwani va meso ma ndonga awonso? Utukamba ntete. O ikele kule muna idade 14, 15 anos, inge, nsoni ikele monanga mu diambu Kikongo, i nsoni pe ikele monanga mu vova, ku vata iwutukila. Kasi wau ikumini mu yatela, mono ibanza kani izaila nze yalongoka mvimba Kikongo, mu diambu mu ya ntangu, izola ivova kimbote mvimba. Kimona diaka nsoni ko mu diambu i nding'eto. O atu avova, Irmã Sofia utuka kuna Luanda. Mono kiawutuka kuna Luanda. Kuna Wizi utukila, kuna Nsosso mvimba, kuna 31 de Janeiro, kuna utukila. Kuna Kikongo mvimba, kuna Kikongo, atu azeye Kikongo, a kuna Nsosso. Kuna iwutukila. A mono kimona nsoni mu vova Kikongo. Nsatu kutu mu zaya idiaka kimbote, nze pila ivovilanga Kiputu, ivovilanga bifioti Lingala, Lingala ka nding'eto. Nding'eto, Putu, Kikongo kutu, Putu kesu fika nding'eto. Nding'eto Kikongo. Ntangu mono kiese imona kani imona muntu mu Kikongo kina vova, mono pe kiese imona kani mu vova ngina Kikongo. Mpasi ka mu diambu kaizeyu, ka nze uvova i kimbote, kimbote. Mwene. Kwa muntu nduna katomene zaya vova kiambote Kikongo, ke lenda vova kikilu diambu dia singama ko, kansi kwa ngeye, tuta toma mokena, ngita toma bakisa nkia mambu uta vova. Kiambote, kiambote kiaku ngwankazi NK Germany, kiambote kieno, kiambote, kizeko keti mwana nkento vo mwana yakala kansi, kiambote. Mu seva enanga, mwene. Ingeta. Kiambote, kiambote, tata Daniel, kiambote, kiambote, keti tata, keti mama Facebook User, emani, tata Facebook, keti mama Facebook kavovele, mama nleke Sofia, untwikila kiambote, umvana kiambote kwa mama nleke Sofia, kalombele kiambote. Kumbwani, kumbwani. Ingeta, kiambote. Ingeta, iya ina, kiambote kiaku. Kiambote, kiambote, Daniel Luzo, Daniel, komono be diaka meso. Vingila ntete. Kuna Lisboa kenanga e? Kuna Lisboa kena. Kiambote kiaku ngwankazi. Luvuva Munzolani, kiambote kiaku. I dina vo, una ntuka vovanga vo, kwa muntu nduna kazaidi vova Kikongo kalenda vova una nge uta vovela ko. Kiambote kiaku tata Filipi Diabanza, kiambote kiaku. Kwa muntu nduna kazaidi vova Kikongo, kalenda kio vova una nge uta vovela ko. Kanana vo ko, kuna kikilu e Kikongo kia malu manda ko. Kansi uta toma vova kwa mono kikilu, itondele kwame vo uta toma vova e Kikongo. Ndolo yendi kaka, malembe, malembe, bosi olwaka vova na nge ozolele, e Kikongo kiaku kialwaka. I dina vo, kikilu tufiaukidi muna toma tambula kikilu e mbokelo eto, mpasi vo uza mokena yo mono nleke ako vava, kimvuka kieto vava nsanda. Vava nsanda, i vava tuvundilanga, i dina vo tufiaukidi kikilu muna toma kututonda. Tondele kikilu kwayingi. Kina vo, nge mama Sofia, mbuta Sofia, mama nleke Sofia, donc, u muntu a wantu, u mama nleke, mama mbuta, u mbuta, u nleke kwa ndonga onsono ita kutulanda. Nge kina vo kumonanga kwaku nsoni ya Kikongo ko unu lumbu, kumwenanga dia Kikongo nsoni ko kadi obakisi vo Kikongo ndinga eto. Mono mpe ngina ovava nleke aku, kimwena dia Kikongo nsoni ko ntama kuti yakele, kina yayenda kala ku Afrique du Sud, yayenda kala, vo yakelenge yo bana, vo diambu bavangidi, vo fwema ngita fwema, mu Kikongo yabavoveselenge. Ngiantikidi fwema muna Kikongo. Allez, wantu bakala vana mbela mwa babokele. Nge kikilu vo tadidi e lose lwaku, tadidi e gwete waku? Ye ndinga uta vova ke ita sompana ko, kuvovi nko yo ndinga. Kanti mono, kimwenanga Kikongo nsoni ko. Wau, kwa ngeye, mama Sofia, ndonga ikulandanga, ndumba ye matoko baze kulanda. Ndumba ye matoko ma yeto a Kongo. Nsoni bemonanga muna vova e Kikongo. Vo mvovele Kikongo, ngatu se bambokelela musi vata. Vo mvovele Kikongo, kizeko mwana ndumba, vo mvovele Kikongo, keti mayakala ke bekunzola diaka ko e. Mwana yakala vo mvovele Kikongo, nanga nkento ke kunzola ko, kizeko. Kanti, diambu kikilu mono ntoma monanga, ndumba ye matoko ma yeto a Kongo, nsoni bemona mu vova e Kikongo. Mwamu kimvuka kieto kutu, ke betoma mo kalanga ko. Diambu dia nki nsoni bemonanga? Nkia malongi fwete kubavana, muna kubavana e ngolo zazina mpasi vo bakatule nsoni, babaka kikilu e ndinga eto Kikongo, banata yo o mu moko, batula yo mpe o mu ntima mpasi vo e ndinga eto yenda kaka kuntwala? Nkia malongi fwete kubavana? Ya, ingeta, malongi ilendi vana, a yetu kuna Angola, tumona nsoni mu ndinga etu, kasi, Mama Maria, o ukele kuna África do Sul. Mwene andumba, atoko, ana fioti, mu vova enanga yo ndinga aku, ndinga Zulu, Xhosa, au kulu aze vova ndinga Xhosa. Kivata. Kasi yetu, o tukwenda pe kuna Congo, kuna Congo Democrático, RDC, tumona o Maluba, Aluba, o avovanga, asi Aluba, Aluba. Chiluba kiau. Ndinga au avovanga. Kani mu nzo enanga, Brasil, África do Sul, kani o atu Aluba, mu nzo enanga, ndinga au avovanga. Ana au aze vova ayo ndinga, ani Kiluba, vova lo, avova Chiluba. Kani Lingala, vova, Swahili, vova, vova. Kasi yetu mu Ngola, tubanzanga vo ndinga etu kaka i Kiputu. Kinga Kiputu pe ka ndinga etu ko, ndinga Kimundele, ya mindele. Yetu, ndinga etu, Kikongo, Kimbundu, Ngangela, Chokwe, Ovimbundu, ayo ndinga. Kasi yetu mosi, mpasi kaka muna sikola, né, katusongese mvimba muna yo nível. Kutalonga ndinga zetu. Mwene, o atu akele vova Kikongo, vova ndinga kiti, akele vova musi vata, musi vata, akele seva. Kasi unu tumwene avantage ina mu vova ndinga etu. Mu diambu, kani mono ivova, kani ivova, atu, o tuna kwa Brasil. Kani wenda kuna nzo Nzambi mosi. Atikidi yimbila Kiputu, Kiputu, atadidi avova si no. Nge musi Afrika. Yimba ndinga enu, ndinga enu, i chimvimba ya ndinga enu. A mono yatikidi banza ndinga etu valeur inanga. Yetu katuvana valeur mu ndinga etu. Kinga atu ankaka, mu dia, bosi ma brasileiro, kaena i ndinga inkaka ko, ka português, putu kaka. Kiputulukeso kaka. O avova, yetu kutu katuna i ndinga ko, ndinga indiano kaka ena yau, kasi kavova yo ko. Avova yenu kutu, tipo, ricos, lunanga, mu diambu luna mvwama. Sim, mvwama luna, mu diambu luna ini bandinga yingi mvimba, kimbote. Mwene, i atu akwaku utavova mambu ma kinsi, atu a, ulendi vanga palestra, ulendi vangisa a nkinzi mosi, mu vovila kaka a mambu ma kisinsi, alambamento, a weyi tuvangilanga, weyi tuvovilanga, weyi tulambilanga, weyi tuvangilanga muna nzo i mayakala, atu mu kota enanga muna yo sala. Mu futa enanga mu diambu awa, alendi wa a ki mambu ivangamanga kuna Afrika. Mono yatikidi vova, yetu katuvananga, katuvana valeur mu mambu metu ko. Kinga atu ankaka monai, antu ankaka azolele akala mu fulu kietu, kasi kakena ko. Tufweti vova ndinga zetu. Ana ame ayizidi kuna kwa Brasil. Utatu, uzole kuntatu. Atikidi vova, mama, mono nzolele vova Kikongo. Yenu ka luvova, papa, yetu pe tuzolele vova Kikongo. Mwene. Yetu pe tuzolele vova Kikongo. Wa anetu pe atikidi mona, oh, imbote kwani mu vova Kikongo. Eta tufweti vovanga, kani tuvove, kani ka tuvovele ndingetu ko. Depois de 20 anos, 30 anos, a ndingetu bosi ivila. Atu kavova i diaka. Mwene. Bosi tukala vova kaka tukele i avô, kia vova avô. Pai. Akaka etu akele vova Kikongo, a ndingetu. Tuvidisi yo, kisinti yetu. Ka tulendi vanga yo ko, tufweti vova. Mu diambu tunakwenda muna tizanda. Kasi, kani tuvovele, tulundidi cultura etu, mbote kana. Imbote mu vova. Wa mono atikidi vova, atikidi mona importância mu vova Kikongo. Kimbote mvimba. Ka tulendi sisa ko. Mpasi zetu kaka. Mvimba, mvimba. Ayetu. Tuvovanga, tuvova a Lingala, Lingala, nze atu atuka ku Kongo. Lingala mbote tuvova, kasi kwani kulwaka mu Kikongo. Kinga a Congolese kaka mona nsoni ko mu vova Lingala. Mu vova ndingani. Yetu kaka tumona nsoni, bosi abanza, yetu, mono i kwa vata, kinga ka wau ku, tufweti vova. I wau kikilu Mama Sofia, tomene vova kikilu, ngiangalele. Muna zaiza kikilu ndundo ko ma yetu Akongo, bemonange nsoni muna vova Kikongo. Yetu kwani kaka Akongo tumonange nsoni muna vovela ndinga eto. Vo una kutu vana ndonga, kuzolele ko bazaya vo ngeye u musi Uíge, u musi Mbanza Kongo, u musi Kabinda, kuzolele ka kutu ko bazaya diambu dia nki se bazaya vo, mono i Nkongo, Kikongo ivovanga. Kiongolo, yetu kwani kaka Akongo tumonange nsoni. Kuna Afrika Tsuki ne mona muntu wawutuka kuna Afrika Tsuki kakonde nkumbu ya ndinga nsi yawu. Ke balendi kutu ko. Tata Daniel kavovele yani musi Mbanza Kongo. Ingeta tata. I wowo kikilu ngwa nkazi Luvuvamu. I dina vo, kwa yeno wana ndumba lukutulanda, vo luta kutulanda. Ingeta, tutondele kiki. I dina vo, kwa yeno wonsono mpe luta kutulanda, nduna una ye nsatu, i wowo kikilu, Papa Filipi, i wowo tomene ovova, i wowo kikilu. I dina vo, konso kwa yeno wonsono luta kutulanda. Ingeta, tutondele kikilu tata, tutondele. I wo ngita vova kwa yeno mpe luta kutulanda, nduna una e nsatu kamokena yo mono, mpila tuta mokena yo Mama Sofia, e masono meto ma WhatsApp mena vavana, lumbokela, lunsonekena vo, nge mpe ozolele twamokena mpasi vo twavanga e lumbu, yeno mpe lwamokena ye mono. Kansi mu wau mpe tuta mokena vo, nsatu abokela una yau, mpasi vo wakoma mpe diaku e longi, wavana mpe ngindu zaku, kumoni nsoni ko, e masono meto ma nsinga eto mabokelela, matutu keto, kina vavana, mena vavana, lutubokela mpasi vo lwamokena yo yeto kintwadi. I dina vo, kwa yeto Akongo, ke tumoni nsoni ko kwa ndumba kikilu ye matoko. Diambu dimosi diaka ntoma monanga, la kutu, kwa ndumba ye matoko, nanga wo ngita vovela ndumba ye matoko, kansi banani basundidi mona kikilu e nsoni muna vova e Kikongo, yeto akento. Muna e mvuka yawonso ya Kikongo, ntoma monanga, wana makala batoma kutusundanga, kansi vava nsi a ntoto, yeto wana makento tusundidi vo, yeto wana makento tunina ndonga. Kiambote kiaku ngwa nkazi Tilson Kivila, kiambote kiaku. I dina vo, monanga yeto wana makento tusakidi, Daniel Tima. Ingeta, ingeta, toma kutulandanga, lukayananga mpe live zazi tuvanga mpasi vo lwasusumuna e nkangu eto wa Kongo, bazaya vo, e Kikongo vovoka kivovoka, kwa yeto kutu tuna vo, ku nsi za mindele twina, tuna vova e Kikongo, wau kwa mpangi zeto basala kuna Angola, yau kikilu betoma monange nsoni vo, mono ngwiza vova e Kikongo mpasi vo bambokelela vo mono i musi vata. Wana, o matoko ke mekunzola diaka ko i musi vata. O toko mpe vovele vo, o ndumba wana ke kunzola ko, o kizowa kwani kiakina. Mono kutu antido au, muna kole kiakina vo yazayanga vo, e Kikongo kikilu ndinga mfunu. Ngatu yaditonda kaka yakala uta kwiza kunzolela muna Kikongo. Mpasi mpe yazaya vo, e nzola Kikongo ikadilanga. I dina vo, ndumba ye matoko, luyambule monange nsoni, luvovange Kikongo, tutula kikilu, tuvana kikilu e Kikongo fulu. Una mpe vana nkangu a wantu, uta vova e Kikongo, kuna ye diambu ye muntu ko, kuvondele muntu ko, kufingidi muntu. I dina vo, kanti kwa yeto kikilu wana makento, yeto tusundidi mona Kikongo nsoni. Wana makala kutuvova bevova, kanti kwa yeto wana makento, mu kimvuka kiame monanga wana makala, wana makala bena mo. Diambu dia nki? Ata, iyele kuna Alemanha. Izola mvimba kiki muna 2007. Aukulu Kikongo akele vovanga. Kani akutani kaka aukulu au yetu mu yetu. Ka muntu kakele vova Kiputu, o Lingala, o Dutch. Aukulu Kikongo akele vova mono. Wow. Ayetu, valeur tumonanga ya ndinga, kani tuvaikidi mu nsi. Tuyatikidi mona kinga a ndinga eto valeur ina. Mfunu ina. Mutu mosi yuvudi kwana, nani uvanga ankunga iyimbila mu Kikongo. I yakala diame, Paulo Mayamona, Papa Luvuva. Paulo Mayamona. Yakala diame uvanga. Yani musi Kibokolo, musi Makela. Kina vo mpe bayuvwidi o kaka, ovutwidi kala vo, o yakala diaku yo vanganga e nkunga miaku oyimbililanga muna Kikongo. Kanti kiuvu diaka nzolele yuvula mpasi yazaya kaka vo, e nkunga miaku oyimbilanga miayingi kwani mina vo, mu Mputu kwani mikadilanga, kanti nkunga mia Kikongo mpe mina kaka muna kati. Wau, e ngindu miaku vo kizeko kiti ngeye mpe, e ngindu zazina vo za nkunga, nkunga mosi wizidi kuna ntu vo, nkunga mosi ngindu idi, papa, tusonekena eti ena, ena. E nkunga miomio mikwizilanga, e ngindu zazina zikwizilanga kwayingi muna Kikongo, vo muna Mputu kwani ubakilanga kikilu, we kutubevovela muna Mputu inspiração, muna Kikongo, e ngindu zazina. Weyi, utuvovesa ntete, weyi mikadila. Muna ndinga yo itatu yizilanga, o Kikongo, o Lingala, mwene yo Lingala, yo ndinga, o ikota kala, ya utuvovanga yatu, nkunga inspiração inkaka yizila mu Kikongo, o mu Lingala, o mu Putu. Inkaka pe muna inglês ou francês. Mwene mu diambu, ya atu engi tukala yau. Mu diambu ndendi kala mu fulu kimosi, mbwene mambu mosi, mambu matavangama, a inspiração izi. Izidi muna yo ndinga atavova. Mambu matavangamana, matavangama mu yo ntangu. Ya amankaka pe muna ntangu tutanga mambu ma Nzambi. Muna ntangu tusambilanga. Muna ntangu itamona tu, mu nkangala ngina, precisamente yakala diame. Yani kasola kifulu ibakila inspiração ko. Me muna rue, muna balabala, inspiração mu kwiza inanga. Ifulu yankulu. Ya ilumbu, nze, nkunga mosi tutavanga, tipo seleção. Bakidi a minkunga ikulukulu. Ibakidi a minkunga pe inkaka, yapa, kavenge. Tutudidi mu fulu kimosi. Tutayimbila yo nkunga. Mistura i mambu mengi kasi mu Kikongo yaukulu. Mu yatikulu ye te tsuka Kikongo, mu Kikongo kasi. Tata Philippe, Mama Sofia vingila ntete. Tata Philippe. Tata Philippe, nani utakiuvula, Mama Sofia vo mono ngita diatise e moko kieto utakiuvusa? Toma soneka kwa nani, kwa Mama Sofia vo kwa mono Madia utakiuvula? Ndolo kweto Mama Sofia. Ya, mu vanga kena, vangidi kala, mu sala tunanga, mu gravar tuna yo nkunga. Itavovila mambu ma nsuka, nze yo, ngeye baba lokala na nani. Nangela nga mukedika, kamudisu muchaluka yako. Eh, tia. Na, na, na. Nongela nga mukedika, kamudisu muchaluka yako. Etia, etia tulweke, etia, etia, etia tulweke, etia. Tubakidi, tudidi fioti fioti yo minkunga i tama tama, ya ipa, sangisi mu gravar tuna. Luyikane. Yeah. Idi, tutondele kikilu, tutondele. Vava tutomene bakisa vo, o muntu okuvangilanga, ovo muntu okusonekenanga nkunga, yani yakala diaku kwani, ke muntu akumbazi ko kanti yani mosi, papa muna nkati kwa nzo, okuvangilanga e nkunga miaku, i wau ombe? I yau. Wau, una landa landidila kaka, muna mama ma kuma kia nkunga momo, u nkento una muna kati kwa nzo, u ngudi wina. Mama ngimbila, kemena ko vo mambu mavwanda kaka fulu kimosi unu, una ku nzo, ntangu zankaka, lumingu lumosi kanika ko vwanda ku nzo, ngonde zizole nanga, ngonde imosi ye ndambu, ku mbazi ye mbazi kwaku kaka wina. Wau, weyi onati, weyi kikilu onatinanga vo, ye salu kiaku kia nkunga, ye nzo yo wana, weyi okadilanga? Kadi zitu kia nene kina. Wana una bau, mpasi mvimba ina, kasi kiese kiame, mu diambu yetu aole tusalanga ya kia kisalu. I yakala diame pe, kisalu kimosi tuvanga, kani kasadidi ya kisalu ko. Nze mpasi, nga mpasi kikilu adikala tau. Mu diambu tusala yingi ku mbazi, exemplo, duas semanas passada, mu voyage ikele. Vengele kuna 12 dias, 12 dias, yakala sele ye ana, kasi mwan'ame ngina i mwana mosi já, jeune fille, mvula 17, 17. I mwana mosi yakala, mvula vwa, não, 20 anos kena yau. 20, 20. 20. Da mpasi mvimba, kasi tuzeye vanga, kani mu nzo ngina, isala yau kulu, papa kutu, mu ntangu zikaka, vang'e ufweti vundanga, i ntangu zau kulu kusala kaka, ni kwenda kuna yimbidi, wizidi a ku nzo kuvanda, kufweti, ufweti leka pe, ufweti, kazi kilenda kungeze yetu Akongo. Yetu katukudidi yo pila, tukele kula. Fioti fioti unanga, ulamba kala e fundi, muvanga ke, unanga mau kulu, te wau, kilenda vwanda nze wau. Muvanga tunanga live, né? Kasi kama ndenge, ayakala kama kadidi, mwene, oimanisa kwaku, ndiele diaka, ngati kidi vanga mambu makaka, muna pipa, ndiele yimbila. Mama Sofia, vingila ntete, tubakidi muntu eto, uta kutubokela mu telefone, ozolele mokena yo nge Mama Sofia. Kiambote kiaku papa. Kiambote. Nkumbu aku nani? Kwe uta kutubokela? Kwa yeno kulu, mpangi eto Sofia ye Mama Maria Masamba. Tutondele. Tata Nzambi kasakumuna e kakala yeno ye salu kieno. Inge. Inge. Inge, tata tutondele. Alô? Alô? Weyi, nkia diambu ozolele zaya dia Mama Sophie? Kavena e kiuvu ko. Ah, obokele kaka mpasi vo watuvovesa vo Nzambi katusakumuna e salu kieto kita toma diata, i wau. I wau. Kwenda kuntwala. Tuto Ingeta, tutondele. Tutondele muna toma kutubokela mpasi vo watuvana diaka e ngolo zazina, watuvovesa vo e salu kita toma diata, tutondele kikilu. O Tata Nzambi mpe kasakumuna, kalunda koko wina. Ingeta, yoyo. Mama Sofia, ndolo kwaku. Mpasi mvimba kasi mukala yakala kavanga kiaki salu mpe, yandi compreensão kena yau, yandi mosi kavanga, então katuna, kangina i mpasi mvimba ko, ngina mpe y'ana, ngina mpe y'ana akunjudaranga. Ngina mpe ya mpangi ne avanganga o, kani ku mbazi nginanga, mu gimbila nginanga, kuna nsi zankaka au muvanga kena, ava sala i salu, wan'ame mpe, i mwan'ame 11 anos kena yau, ndioyu ufioti, kasi mu sala kenanga, malonga kasukulanga, aruma suku dieno, vanga yo, vanga, yeto Akongo. Katusisa ana yo mpila ko, ufeti vanga una ufioti. I wau wowo kikilu, i wau wowo difwanukini kadi vo katusingikidi o nti wau akinu wakete ko, wau akinu wafioti, o nti vo utekomokene kala muna kileke utekomokene, kina ukuma vo se mwana toko, se mwana ndumba, kulenda diaka singika ko kadi mianzi mikumamene kala muna ntoto. Kansi, kina vo muna kileke, mwamuna tufwete kubasingikilanga vo sukula e longa diaku, e mfulu singika isingikwa muntu vo sikamene, nzo komba ikombwanga, i wau una kaka difwanukini. Wau, tutondele kikilu kina vo yo nge yo papa salu kimosi lusalanga, mpasi vo e salu kieno kizeye toma diata, diambu dia nki, ku kimosi ludiatilanga. Kadi tumonanga vo bankaka vo nkento ngimbidi, yakala salu kiankaka kesalanga, dia mpasi. Batoma vwanda. Kita bakisa ko. Kiuvu kiame mvangidi vo, ovo kiuvu kiame se ivanga mu ole yayi, kina vo e nkunga miaku mina mia Kikongo ogimbilanga. Vo utagimbila nkunga aku muna Kikongo, weyi omwenanga wo, vo nge utagimbilela muna Lingala, ovo mu Mputu, ovo mu Ingelezo utagimbilela, vo utagimbila muna Kikongo, weyi kikilu o ntima aku umonanga, vo muna nkia kikilu utagimbilela? Kani mu Kikongo itagimbila, mwene nze peixe, mwene peixe o kakena muna mbazi maza, muna mbazi maza. Ka ulendi kutula muna longa i maza, kasi kaka Kasi kani utudidi maza mvimba kuna kalunga, kuna maza mvimba, oceano, mpila ika kamona. Mwene, mpila imosi mpe iko. Kani mu gimbila muna Kikongo ngina, umona, aya ya mono Nzambi, aya ya ndolo, ndolo. Aya ya kuna zulu. Muna nze mu kwenda kuna zulu, nze kati, mpasi mu vova. Weyi mwenanga. Mpasi kikilu mu toma sasila vo weyi ntoma monanga, kansi Yes, mvimba. Lwaka toma vo lwakanga. I wau wowo kikilu. I dina vo, kina vo e Kikongo, i dina kingana bevovanga mbuta vo, kiaku kiaku, kiangani kiangani. Kadi nzo eto, nzo eto. Nzolele. Nzolele, nzolele yani. Vata diame. Vata dia mama Sofia kweyi? Nanga kuna Damba, kuna Damba ku Nsoso mvimba. Akuna Kikongo. Mama. Kikongo kuna. Tata Miguel, Tata Miguel, owile kutuka kwa mama Sofia, yani kuna Damba, kukatuka kwakuna. Idina vo, mama Sofia, se tukwendanga kweto ku mfoko lelo a moko kieto. Se tukwenda ku mfoko lelo. Tata Tilson kavovele vo, mama onso no momo. Yau kabalongokela Kikongo ko, diambu dia nki? Mazu kansi, tolo yendi kaka. Wow. Tata Tilson kavovele vo, o ndonga wantu vo kabazaya mokena, vo kabazaya vova Kikongo ko, mase mau ye ngudi zau kabavovanga Kikongo ko. Ku ndambu ankaka ndenda vova vo ingeta, ndenda kala ye ndungidi aku, ngwa nkazi Tilson. Kansi ku ndambu zankaka mpe, e ngudi zeto, e mase meto, ke bena kwau ye ngelelo ko. Kuma kia nki? Ntangu zankaka beta vova kwau Kikongo muna nkati kwa nzo, kansi yeto wana, muna nsungi ayina bamonanga vo Kikongo ndinga nsoni. Kabazolanga kwau longoka Kikongo. Bayenda kwau longoka Lingala ye ndinga zankaka, Kikongo kabazolele kio ko, ndinga nsoni. Idina vo, ye ngudi ye mase bena mpe ye mbebe au, yeto wana mpe, bana kabalongoka ko, ndambu zankaka mpe, yeto mpe wana, katwazolanga kweto longoka ko. Idina vo, mama Sofia, se tulwaka kweto ku nsuka, wau utuyimbidila kani binkunga bimosi bia fioti mpasi vo twayangidika kaka e moko kieto, twayangidika kaka vava nsi a nsanda, twatoma baka o mupepe, ye nkunga aku, kani fekete kwani kaka, utuyimbidila ntete mpasi vo bantu bayangalala. Kikongo. Ngeta. tata longi, tata longi, eh. Eh, tata longi, si wasambisa. Aya, aya, tata longi, tata longi, eh, eh. Eh, tata longi, si wasambiswa. E lumbu kia lumingu, bibila vana moko. Kasio malavu kuna sisa ko. E lumbu kia lumingu, bibila vana moko. Kasio wivi kuna sisa ko. Eh, mama Selo, mama Selo, ye, ye. Eh, mama Selo, si wasambiswa. Aya, aya, mama Selo. Mama Selo, ye, ye. Eh, mama Selo, si wasambisa. Eh, ye, ayo nkunga pe upa. Eh, eh, vo tutata mena muna landa iswe, yangalala. Eh, beto yangalala, tuna yangalale. Vo tusiamini na muna sadila iswe, sendo tuna tambula, eh, eh. Vo tutata mena muna landa iswe, yangalala tuna yangalala. Atata, amama, aleke, lwizeno babo twenda talanda iswe, moyo tunatambula. Eh, vo tutata mena munalanda iswe, yangalala tunayangalala. Aleluya. Kani zolele wa yayi nkunga, wenda kuna plataforma digital. Bosi wana yo nkunga Yangalala, Irmã Sofia. O kuna YouTube, Yangalala, kani tula kaka Yangalala Irmã Sofia, bosi wa ya nkunga wampa. Kikongo. Ingeta, ingeta. Ingeta. Ingeta, ingeta kikilu, tutondele kwa yeno awonsono lutulende kikilu. Mama Sofia, yandi ndioyo, ovovele vo konso muntu wena ye nsatu a nkunga miandi, kenda kuna páginas digital, una ibokelelwa una Mputu vo YouTube, ye ndambu zankaka nkaka mwawonsono, lwenda sosa kaka vo, Mama Sofia, Irmã Sofia, bosi lukunwanu kwakuna. Mama Sofia, mpasi vo twamanisa kweto, vana mbote kwa nkangu aku awonsono, bokela nkangu aku awonsono, benda kulanda muna zi página zaku zawonsono, muna zi redes sociais zaku zawonsono, mpasi vo bazaya diaka e salu kiaku uta vanga. Vana kiambote kwa, ingeta, nkangu aku, tondele awonsono. Mvimba, ntondele mu programe, lumbokesele, ya vova mu diambu i kisalu kiame, i vova pe Kikongo, mu vova ya ma juventude, a vova Kikongo. Ntondele pe awonso atulende kwaku, ya awonso akutulanda pe. Nzambi kalusakumuna, kalusambula, tutelema mvimba, tuyatika vova ndinga eto mu diambu mu nima tutasala, tufwete kwenda mu ntwala, mu ntwala. A mono pe vanga nginanga yo esforço, i vova kimbote mvimba, ne ndio papa vovele, culpa i mase meto, kakele kutusongisa ko, kutusonga tuvova ndinga Kikongo, ndinga eto. Tuvova kaka Kimputu, Kimputu, Kimputu. Wantu mwene, i Lingala. Wantu mwene, mbote mvimba kuvova ndinga eto. Tata Nzambi kalusambula, luvanga esforço, tuvova ndinga eto, kani ma livro tusumba, ayo yima ifwete kutu ajudar, né? Kutulongesa vova Kikongo, longoka Kikongo. Ntondele mvimba, Nzambi kalusambula. Vana mbote zaku kwa kanda diaku, kwa yakala diaku, kwa wana mpe, kwa ndonga awonsono, kwa wantu awonsono, vana kiambote. Ingeta, ingeta. Bosi Nzambi kasambula yakala diame, muntu mosi, Nzambi mvimba, Nzambi kasambula, ntangu za kuvova Nzambi, Nzambi sambula yakala diame, umvani ngolo, umvani ayo ngindu mvimba. Ndwenga. Ndwenga. Kavova mvimba, ka continua sala kisalu. Nzambi kasambula an'ame pe mu diambu mu apoio akumvananga, ivanga ya kisalu. Nzambi kasambula ma família, Mama Chantal, Mama Chantal, tutondele Mama Chantal, Chantal, Mama na Mama Chantal, tutondele. Ingeta. Ndolo kweto. Nzambi kasambula yakala diame, Nzambi kasambula an'ame mu diambu mu apoio akumvananga, né? I continua sala kisalu kia Nzambi, i ampangi ame pe, angudi ame, i nkaka ame unsongisa Kikongo, mu diambu kikele i muntu ko, kansi yandi wizidi ku Luanda, aí yatikidi longoka i nkaka ame. Até wau, ya ibifio ivovanga, mu diambu kaka, mu diambu mono kuna vata ivutukidi kuna, ikele 24 ou 25 anos. Ngiele pe kaka sala kisalu, ivutukidi kuna Luanda. Nzambi kasambula yeno nkulu, Nzambi kalusambula, kalusambula mvimba, yeno pe luta vanga ya programa, Nzambi kalusambula, kaluyoyi ko, lwenda mvimba. Tuzolele amatoko meto, azindumba zeto, geração yeto, tuyatika vova Kikongo, tuyambula, tuyambula mona nsoni mu vova Kikongo. Papa Tiso, a Nzambi, mono mvimba nzolele ya vova Kikongo, kansi ka ita lenda ko. Kenda yau, mu diambu zolele kavova Kikongo, kansi kata mona mpila. Tondele mvimba, Nzambi kalusambula mvimba. Tutondele. Tutondele, Mama Nengwa Sofia, tutondele. Ingeta, papa. Bueno, kuna kikilu ku mfokokelo ya moko kieto. Matondo, matondo kwa yeno awonsono lukele yeto kinzila, lutulende, kwa yeno awonsono mpe lusinga kwiza kutulanda kunima, kiambote kieno, Tata Nzambi kalusakumuna, lusala kiambote, vo Nzambi kutulunda diaka bosi tukwiza, e kia Sabala kita kwiza, yoyo lutoma sala. Tutondele. Ebe to yangalala, tuna yangalala. Ko tutatamena muna landa Yesu e, yangalala, tuna yangalala. Eye to yangalala, tuna yangalala. Ko tusiaminina muna sadila Yesu e, se ndo tuna tambula. A tata, a mama, a nleke, lwizeno babo twenda twalanda Yesu e, moyo tuna tambula. Ingeta, tata, nge mama, ko tutatamena. Eh, yangalala, tuyangalala. Beno babo, soya mula masumu e, lwizeno babo twenda twalanda Yesu e, se ndo tuna tambula. Eh, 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 yangalala, tuyangalala. Eh, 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 yangalala, tuyangalala. Eye, ka mu Yesu kaka tufwile. Mu Yesu ntomo e. Mu Yesu mayangi ko. Mu Yesu kiese. Eh, eh, yangalala, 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 yangalala. Tata Mana, e ya ya Tata Mana. E, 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 mu kedika, a, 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 ndolo, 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 ndolo. Ih. E tata, Tata Mana, e mama, Tata Mana, milongi no Tata Mana. Ndolo kweto kuna zulu, eh. Ndolo, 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 ndolo. Eh, eh.